قد دنت منك مرارات الأجل. কই আছো? বাঘা আওরো গিয়া দেখাইরায় অউ জমিদারি তুমার। কই আছো রে বন্দা? কালীঘাট গিয়া দেখাইরায় তুমার অউ দোকান অকল, অকলটি তুমার। কুন জাগাত তুমি বাস কররায় বুঝরায়নি? লক্ষ লক্ষ আলর মালিকও যুদি অইয়া থাকো, তাইলে তুমার 2.5 হাত আর 5 হাত। তুমার তলে জাজিম নাই, উপরে ফ্যানর বাতাস নাই, সাইডে এয়ার কন্ডিশন নাই। সময় এমন একটা দিন আইবো, যেদিন দেখবায় চউখ মিলাইলে খালি দেখবায় তুমার ডাইনেও মাটি, বামেও মাটি, উপরেও মাটি, তলেও মাটি, আগেও মাটি, করেও মাটি। موت جس دن آ گئے دنیا کی حالت کیا ہوئی؟ روح تن سے اڑ گئے مردہ کی حالت کیا ہوئی؟ کیسے کیسے تاجداراں بادشاہاں چل گئے، ور خزینہ بالا خانہ شان و شوکت کیا ہوئی؟ কুনটা থাকবো নি বা? মাতো না। থাকবো? কিতা লাগি অনো আইয়া জিয়ারত করার বাদেও মনটা আরক জাতর অইগেছে। অনো আমি জিগাইলাম মুহতামিম সাবরে, আমার ভাতিজারে, চাচা মৌলানা নুরুদ্দিন সাবর কবর কই? রাইত উঠিয়া কল্পনা করি যে কত মানষর লগে ওয়াজ করলাম, চললাম। একমাত্র বাঘার সাব বাদে আর বাইয়মপুরি সাব বাদে অকল বুজুর্গ অকলর লগেও তারার পাও টিপিলাম। আইজ আমরার মাঝে কেউ নাই। মাতইন না? নাই। কেউ নাই। কাইল বাদ ফরু রুস্তমপুরিও থাকতা নায়, ছাতকিও থাকতা নায়। বাঁচবার কুনু রাস্তা নাই। দুনিয়ার দুকাত ফড়িয়া, দুনিয়ার চাকচিক্যর মাঝে ফড়িয়া আমি আমারে আরাইলাম। দুনিয়ার হকলতার মূল্য বুঝলাম, আমার মূল্য কতখান আমি বুঝলাম না। শেখ সাদিয়ে ফরমাইন, قیمت هر چیز را دانی که چیست، قیمت خود را ندانی احمقی است. হে দুনিয়ার মানুষ, হকলতার মূল্য বুঝলে রে, তোর মূল্য তো কতখান তুই বুঝলে না। তুই কিতা অখানতা বুঝলে না। দুনিয়াত আইয়া বনলাম দুনিয়ার গুলাম, অথচ আল্লায় আমারে বানাইছে দুনিয়ার প্রেসিডেন্ট। আমি দুনিয়ার প্রেসিডেন্ট, দুনিয়া আমার গুলাম। দুনিয়া আমার গুলাম। আর আমরা আইয়া বনছি নিজে গুলাম, আর দুনিয়ারে বানাইছি আমার বাদশা। যারা দুনিয়ারে নিজর বানাইতো চাইছে, দুনিয়ার খরে খরে দৌড়াইছে, আইজ পর্যন্ত ইতিহাস নাই এরা দুনিয়া পাইছে। পাইছে? মাতইন না? মাথার গাম পাও বানাইছে দুনিয়া লাগি, যাইবার সময় খালি হাত। জিন্দেগিতে কোনোদিন আফসোস ফুরছে না। আস্তা দুনিয়ার যদি কেউ মালিক বানাইয়া দেওয়া হয়, তবুও তার আফসোস, মাতইন না? ফুরবো? ফুরবো? কও না। এক বেটারে যদি কও, "তুমারে বাঘা আওর আস্তা দিলাইলাম", হে বাদর দিন থাকি চিন্তা করবো, কাইস্তারা আওর কিলা নিতো। মাতইন না? অলা নায় নি? আরো বেটারে যদি কও, "কালীঘাটর দোকান অকলটি তুমার", এর বাদর দিন থাকি তারে শয়তানে হারাইবো, লালদিঘির পার অকলটি দখল কর। ঠিক নি? মাতইন না? এই কারণে দুনিয়ার সমস্ত মানুষ, দুনিয়াদার যারা, এরা সব অশান্তির মাঝে। আর যারা দুনিয়ারে লাত মারছে, এরা কিন্তু খরে খরে দুনিয়া এরার পিছে পিছে ঘুরছে। মাতইন না? দুনিয়ায় এরার কথা হুনছে। আইজ আমার একটা মাছিয়ে আমার কথা হুনে না। হুনেনি? মাতইন না? বাংলাদেশর প্রধানমন্ত্রী ফ্যাসিস্ট সরকার শেখ হাসিনারে মাছিয়ে যুদি নাকর মাঝে বয় আর কয় রে বডিগার্ড কই গেলে, ইনুস সরকারর নাকর মাঝে মাছি যুদি বয় আর কয় বুলে তে কামান ফিট করো, মাছির রুম ফালাইতো পারবো? মাতে না? পারবো? একটা মাছিয়ে তুমার কথা হুনে না, অথচ তুমি আর আমি আশরাফুল মখলুকাত। হযরতে উমর ইবনে আব্দুল আজিজ রহমতুল্লাহ আলাইহি, উমর ইবনে আব্দুল আজিজ রহমতুল্লাহ আলাইহির গেছে মানুষ আইয়া কইলা, "হুজুর, বাঘর যন্ত্রণায় ঘুমাইতাম পারি না, ফজরর জমাতো যাইতাম পারি না, রাস্তা আটকাইয়া বই থাকে।" হযরতে উমর ইবনে আব্দুল আজিজ রহমতুল্লাহ আলাইহি ফরমাইলা, "ইতা কিতা মাতো বেটাইন? বাঘ তো থাকতো জঙ্গলো, রাস্তাত আয় কিতা লাগি?" বুলে, "হুজুর, প্রত্যেক দিন পাড়ো থাকি লামিয়া রাস্তাত আইয়া হুতি রয়, ফজর অক্ত মসজিদো যাইতাম পারি না, হে বেটা অনো হুতি রয়। আমরা কিতা করতাম? আপনে তো দেশর রাষ্ট্রপ্রধান, বাঘটারে খেদাইয়া দেউক্কা।" বাংলাদেশর ইনুস সরকাররে যুদি কওয়া যায়, প্রধান উপদেষ্টারে, বুলে বাঘ খেদাই দেও, পারবা তো? মাতইন না কেনে আপনে? পারবা? উমর ইবনে আব্দুল আজিজ রহমতুল্লাহ আলাইহি ফরমাইন, "আগামীকালকে সকালে আইও ভুরে, তাহাজ্জুদর পরে আমি গিয়া তুমরার মহল্লার মসজিদো নামাজ পড়মু।" লইয়া গেছইন তারা দেশর রাষ্ট্রপ্রধানরে। "কই রে তুমরার বাঘ?" বুলে, "হউ দেউক্কা টিল্লার চিপাত ফাড়ি পথো হুতি দিছে।" উমর ইবনে আব্দুল আজিজ রহমতুল্লাহ আলাইহি বাঘর কান্দাত গিয়া কানো ধরিয়া কইন, "এ বাঘ, আল্লায় তোরে বানাইছে জঙ্গলো থাকবার লাগি, রাস্তাত আইয়া লামলে কিতা লাগি? উঠ। বাঘ, আমার দেশর জনগণরে ডিস্টার্ব করার অধিকার তোর নাই।" তারিখর মাঝে আছে, উমর ইবনে আব্দুল আজিজ রহমতুল্লাহ আলাইহি বাঘর কানো ধরার বাদে দুইওখান আতখান পাওর মাঝে দিয়া, নাক দিয়া চুমা দেয় আর ভাষায় বুঝাই দিতো চায় যে, "হুজুর, ভুল করছি, আর জীবনে করতাম না, আল্লার ওয়াস্তে মাফ করি দিলাও।" অউ বাঘার সাবর ঘটনা, অউ অনো হুতি রইছইন, তান রুয়ে দেখের। হযরত শেখে বাঘা আর হযরত শেখে কৌড়িয়া আর হযরত শেখে বর্ণভী রহমতুল্লাহ আলাইহি, লুতফুর রহমান বর্ণভী, ফারুক সাবর আব্বা। বরুণার সাবরে দেখছইন কে কে আত তুলউক্কা। পুরানা কারা কারা আছইন, মাশাআল্লাহ। আমি দেখছিও, খেদমতও করছি, আলহামদুলিল্লাহ। তো বরুণার সাব আসাম করিমগঞ্জ অইয়া যাইতা বাসকান্দিত, মদনী সাবে জমিয়তর কনফারেন্স ডাকছইন। খুদার কি মর্জি, যে এলাকাত যাইতা, ফাড়র চিপায় চিপায়, চিপায় চিপায় প্রায় 1 মাইল জাগা আটিয়া যাওয়া লাগে। বাঘার সাব, কৌড়িয়ার সাব, বরুণার সাব, তিন মদনীর খলিফা, তিনজন যাইরা। এলাকাটা একটা দুর্গম এলাকা। এলাকার মাঝে গেছইন, হাইঞ্জা অই গেছে, সন্ধ্যা অই গেছে, ফাড়ো থাকি বাঘ আইয়া লামি গেছে, লামিয়া রাস্তাত হে তার ঘুমাই থাকছে। মানষে নিষেধ করছইন, "হুজুর ইবায় যাইন না যেন, রাত্রে বাঘ লামি যায়।" বাঘার সাবে কইন, "বাঘও আল্লার মখলুক, আমরাও আল্লার মখলুক। হে তার পথে যাইবো, আমরা আমরার পথে যাইবো।" তুমি আমি যাইবো নি ইলা হুনলে? মাতো না, মাতো। যাইবো? আখতা গেছইন, বয়সে কৌড়িয়ার হজরত ছুটো। বাঘার সাব হকল বড়, বরুণার সাব মাইজা, কৌড়িয়ার সাব ছুটো। কিন্তু কৌড়িয়ার সাবর ফিরাকি আছিল জমাট সাগর, বরফর সাগর একটা আছে না নি? কৌড়িয়ার সাবর ফিরাকি আছিল জমাট সাগর, বরুণার সাবর, বাঘার সাবর ফিরাকি আছিল উতলা সাগর। ইতার ফিরাকি আছিল উতলা। উতলা সাগর বুঝো নি? ঢেউওয়ালা সাগর। বাঘার সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি, কৌড়িয়ার সাব, বরুণার সাব যাইরা, গিয়া দেখইন হাছাউ বাঘ হুতি রইছে। কৌড়িয়ার সাবে কইলা, "আমি জানি না, আমি অকলর উরু, বড় অকলে বাঘ খেদাউক্কা। আমি জানি না।" বরুণার সাবে বাঘার সাবর মুখর বায় চাইন, বাঘার সাবে বরুণার সাবর মুখর বায় চাইন। কৌড়িয়ার সাবে কইন, "আমি ছুটো, আমি ফয়সালা করি দেই, বাঘ কে খেদাইতা। বরুণার সাব যাউক্কা, আপনে বাঘ খেদাউক্কা।" বরুণার সাবর আতো বন্দুক আছে নি? মাতো না। বরুণার সাবে, পান একলা খাইলে নি রে ভাই? এই বহুত লম্বা সফর, অন থাকি দিরাই, দিরাই থাকি জগন্নাথপুর। মাগরিব বাদে দিরাই, রাইত 9টার জগন্নাথপুর। কৌড়িয়ার সাবে কইন, "বরুণার সাব গিয়া বাঘ ফিরাউক্কা।" বাঘার সাবে, বরুণার সাবে কইন, "হুজুর, আমি যাইতাম না।" বাঘার সাব বলে, "না, আপনে যাউক্কা।" বাঘার সাবে কইন, "তুমি যাও, তুমি যাও।" দিনে নি, দে। "তুমি যাও।" গেছইন, বরুণার সাব গিয়া কইন, "ও বাঘ, ইনো হুতি রইলে কেনে বা?" আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহ। "ও বাঘ, ইনো হুতি রইলে কেনে? দেখোস না নি আমার লগে মদনী সাবর খলিফা দুইজন? তারার পথ তুই আটকাইলে বা, ওটা তোর বই চিন্তা নেই।" বাঘটা আস্তে করি উঠিয়া শর্মিন্দা অইয়া ফাড়ো গিয়া উঠে গেছে। الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. দুইজন গেছইন কি? তিনজন আইবার দিন আবার খুদার কি মর্জি, ইটা আমরা লাগি সবক আল্লাহ তাআলায় বানাইয়া রাখছে। কিতাবো আছে? আছে, আছে। বরুণার সাবর এক হায়াতিত আছে। আমি তো কিতাব দেখিয়া কইয়ার। আইবার দিন খুদার কি মর্জি, আবার অউ জাগাত বাঘ। কৌড়িয়ার সাবে উঠিয়া কইন, "কাইল এক ফিরে বাঘ খেদাইছইন, আইজ বড় ফির যাউক্কা, আমি পারতাম নায়। আইজ বড় ফির যাউক্কা, আমি নায়।" বাঘার সাবরে আমরা যারা দেখছি, কি জাত জজবা, ইখান মনো আছে নি? বাঘার সাবে লাঠি লইয়া গিয়াউ কুদাম দিয়া কইন, "বেয়াদব বাঘ, দেখোস না নি আমার লগে মদনীর ইমাম শেখে কৌড়িয়া?" الله أكبر. মদনীর ইমামতি যে করতইন শেখে কৌড়িয়া, বরুণার সাব দুই খলিফা লগে, আর তুই বেয়াদব, উঠ ইন থাকি। কিতা দি গুতাইরা? কও না। আগে আগে তো আমরা হুরু থাকতে দেখতাম বাগাত বাঘ বারইতো না নি, অত বড় দুমার জাল আছিল না নি? আপনারা লাঠি দি যাইতা নি লইয়া, না চুলফি যাটা লইয়া যাইতা? মাতো না? কিতা লইয়া যাইতা? আর বাগার সাবে দেড় হাত লম্বা লাঠি লইয়া যাইন। আপনারা যাও চুলফি লইয়া, আর বাগার সাব যাইন দেড় হাত লম্বা। আও এর বাদে জানো ডর কুনবায় খাইলিবো, আর বাগার সাবে বাঘর খানো ধরিয়া কইন, "উঠ, জঙ্গলো যা।" বাঘ উঠছে, হুতনা থাকি উঠিয়া গা নাড়া দিছে। একবারে অউ যে হুতনা থাকি উঠলে গামুরা দেয় না নি? গামুরা দিয়া মুখ কইয়া এক ডাক দিছে। ডাক দিয়া অউ এটার ফাড়ো গিয়া উঠে গেছে। বাগার সাবে ইয়া কইন, "রাস্তা ক্লিয়ার, আও।" কৌড়িয়া সাবে কইন, "আল্লাহ, বাঘেও রে বা বুঝে গরম ফির কে আর নরম ফির কে।" আউলিয়ারা হাস্তে কুদরত আজ এলা। আল্লামা রুমিয়ে ফরমাইন, "আউলিয়ারা হাস্ত কুদরত আজ এলা, তীরে জুস্তা বাজ আরন্দশ জে রা।" আল্লাহর ওলি অকলর শক্তি কার গেছ থাকিয়া? মাতইন না, কার গেছ থাকিয়া? আল্লাহর ওলি অকলর শক্তি কার গেছ থাকি? পরওয়ারদিগারে আলমে বাগার সাবরে, কৌড়িয়ার সাবরে, বরুণার সাবরে দুনিয়ার গুলাম বানাইছে না। এরা কার গুলাম? আরে জুরে কও, এরা কার গুলাম? ও মুসলমান, যে সময় তুমি আল্লাহর গুলাম বনবায়, দুনিয়া তুমার গুলাম বনবো। হযরতে সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ইরান জয় করাত গেছইন 12 হাজার সৈন্য। কত সৈন্য? 12 হাজার। নবীর সাহাবী সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাস গেছইন, ইরান সম্রাটে নৌকা, জাহাজ সবগুলা তার ফাড়ো লইয়া গেছে গি, যেলা শাহজালাল সাবর নৌকা গৌড় গোবিন্দ হরাইছে। সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে ফরমাইন, "আইছি ইসলামর ঝান্ডা বুলন্দ করবা লাগিয়া, সাগর আল্লাহর গুলাম, আমরাও, কিন্তু বেশ কম অতখান, আমরা আশরাফুল মখলুকাত, সাগরে আমরার কথা হুনা লাগবো।" সাহাবায়ে কেরামরে ফরমাইন, "2 রাকাত নামাজ পড়ো, আর সাগরর উপরে দিয়া ঘুড়া দৌড়ানি আরম্ভ করো।" সাহাবায়ে কেরামে ইতস্তত কররা। সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে নামাজর সালাম ফিরাইয়া কইলা, "আল্লাহ, দিনর ঝান্ডা বুলন্দ করবা লাগিয়া আইছি, আর সাগর ডরাইয়া যাইতাম গি নি, সাঁতার ডরাইয়া যাইতাম গি নি? আল্লাহ, মুসা নবীরে তো সাগরো রাস্তা করি দিছো, আমরা তো মুসার উম্মত নায়, আমরা মুহাম্মদর উম্মত।" আমরা কার উম্মত? মাতইন না। মুসায় কইন, "আল্লাহ, তুমারে দেখতাম।" মাঝে এক কথা কইয়া, মুসায় কইন, "আল্লাহ, তুমারে দেখতাম।" আল্লায় কইন, "তুর পাড়ো আও।" কই কইন? মাতো না, মাতো না। আজি মানে মেশাবর ছোট ভাই 20 হাজার টেকা দিবা। ওইবা চাচা, আও না, ও না। না বা, ই কিলা? আমরা রিল চাচা নাই, বড় চাচা, পুরুষ চাচা তো কান্দাত বইতা। চাচা কত? 20 হাজার টেকা। আমার চাচায় 20 হাজার টেকা দিবা। আল্লাহ, তুমি কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও। ই খানদানটারে দিনর লাগি কবুল করো। হকলে কউক্কা আমিন। অউতা বাগার সাবর নজর। তাইন স্বীকার করতা আর না করতা কিতা, ইটা বাগার সাবর নজর। ই ফ্যামিলির উপরে কার নজর? বাগার সাবর নেক নজর। মুসারে আল্লায় কইলা, মুসায় কইন, "আল্লাহ, তুমারে দেখতাম।" আল্লায় কয়, "তুর পাড়ো যাও।" খুব খেয়াল করউক্কা। আল্লায় কয়, "তুর পাড়ো যাও।" কারে কয়? মাতইন না, এক নবীরে। কারে কয়? মুসা নবীরে কয়, "তুর পাড়ো আও, আমারে দেখতে অইলে কানো আও।" আল্লায় কইন, "আল্লাহ, আইছি রে বো, দেখতাম।" আল্লায় কইন, "দুনিয়ার চউখ দি দেখতায় পারতায় নায়, পাড়ে দি চাও।" কিতা কইন? "পাড়ে দি চাও, আমি হনো প্রকাশ ফালিয়ার।" মুসায় পাড়ে দি চাইয়া চেপটা অইয়া পড়ইন। মুসায় হনো চাইয়া চেপটা অইয়া পড়ইন। এক নবীরে কইন, "তুর পাড়ো যাও", গিয়া হারলে কইন, "পাড়ে দি চাও।" চাইয়া হারলে চেপটা অইয়া পড়ইন। আর ই নবীর উম্মতরে আল্লায় কইন, "এই, তুর পাড়ো যাওয়া লাগতো নায়, মক্কা মদিনাত যাওয়া লাগতো নায়, বাগার মাদ্রাসাত যাওয়া লাগতো নায়। ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. সুবহানাল্লাহ। তুর পাড়ো যাইতে কিতারে? তুই তো আমার হাবিবর উম্মত, আমি আল্লাহ তোর গর্দনার শাহরগ থাকি আরো খান্দাত। আমারে দেখতে অইলে তোর গর্দনার শাহরগ থাকি আমি আরো খান্দাত। মুসারে কইন কই যাইবা লাগি? কথাখান বুঝাইতাম পারিয়ার না মনে অয়। মুসারে কইন কই যাইবা লাগি? তুর পাড়ো যাইবা লাগি। আর এই নবীরে নায়, এই নবীর উম্মতরে আল্লায় কইন, "তুর পাড়ো যাওয়া লাগতো নায়, খাসিয়াগঞ্জ পাড়ো যাওয়া লাগতো নায়, মক্কা মদিনাত যাওয়া লাগতো নায়। আমারে যদি তুমরা দেখতায় চাও, তাইলে আমি তুমরার, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد।" বলে, "আল্লাহ, হিবায় চাইয়া দেখতাম কিলা, হিবায় তো চাইয়া দেখতাম কিলা, গর্দনা ঘুরাইতো।" আল্লায় কইন, "আমি তো তোর নফসো বই থাকছি, আমি তো তোর কলবো বই থাকছি।" আয়াতটা আমার জেহনো আর না। أفلا تبصرون। আয়াতর শেষরটা অইলো, "أفلا تبصرون।" মানে, যার তর্জমা অইলো, "এই, আমি তো তোর কলবর মাঝে বওয়া, এর বাদেও দেখস না নি তুই আমারে?" এর বাদে আল্লায় কয় কি? "وفي أنفسكم أفلا تبصرون।" ই নবীর উম্মতরে আল্লায় কইন, "এই, গর্দনার কান্দাত নায়, وفي أنفسكم, আমি তুমরার কলবো বওয়াত।" من نه گنجم در زمین و آسمان، لیک گنجم در قلوب مؤمنان. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. এর বাদে আল্লায় কিতা কইন? ওই, ভিতরেদি চাইতে কিতা লাগি? فأينما تولوا فثم وجه الله। فأينما تولوا فثم। যেবায় চাইবে অবায় আমারে দেখবে, যেবায় চাইবে অবায় আমারে। মুসারে কইন, "তুর পাড়ো আও।" আবার কইন, "আমারে দেখতে অইলে পাড়েদি চাও।" এই নবীর উম্মতরে আল্লাহ তাআলায় ফরমাইন, "ও আমার আখেরি জমানার পয়গম্বরর উম্মত, আমি আল্লাহরে দেখতে অইলে তুর পাড়ো যাওয়া লাগতো নায়, মক্কা মদিনার গারে হেরাত, হেরা গুহাত যাওয়া লাগতো নায়, সৌর পাহাড়ো যাওয়া লাগতো নায় রে বন্দা। আমি আমার হাবিবর উসিলায় তোর গর্দনার শাহরগ থাকি আমি আল্লাহ আরো নিকটে। খরেদি চাইতে যদি তোর কষ্ট অয় রে বন্দা, একবার তোর কলবর দিকে তুমি মুতাওয়াজ্জা অইয়া কও, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ।" লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা, জুরে, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, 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 ইল্লাল্লাহ। ও বন্দা, কুনুবায় চাওয়া লাগতো নায়, তুমার নফসে দিয়া তুমি তুমার কলবর দিকে মুতাওয়াজ্জা অও। আমি আল্লাহ তোর কলবর মাঝে বইয়া আছি। এরপরে পরওয়ারদিগারে আলমে কইল, "فأينما تولوا فثم وجه الله।" বন্দা রে, তুই যদি চউখ বানাইতে পারস, ডাইনে চাইলে আমি, বাউয়ে চাইলে আমি, খরে চাইলে আমি, পিছনে চাইলে আমি আল্লাহরে তুই দেখতে পারবি। সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে কইন, "রে, আমরা কার গুলাম?" জুরে কও, কার গুলাম? দুনিয়া কার গুলাম? আমার গুলাম। দুনিয়া কার গুলাম? আমার গুলাম। সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে কইন, "ঘুড়া লামাও, সাগরর পাড়ো ঘুড়া লামাও।" 12,000 সৈন্য লইয়া ইরান জয় করবার লাগি সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে ঠক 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 করিয়া ঘুড়া লামাইছইন। আল্লাহ তাআলায় সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসরে সাগরর পানিরে বিশ্বরোড বানাইয়া দিলাইছে। ইরানি ইতায় অপার থাকি দেখিয়া কইন, "দেও আমদন, দেও আইছে বে। পানি বায় দৌড়াইয়া, ঘুড়া দৌড়াইয়া, ইতা তো মানুষ নায়।" ইগুন কিতা? দেও। দেও। 12,000 সৈন্য লইয়া সাগর পাড়ি দিছইন। নৌকা লাগছে না, জাহাজ লাগছে না। হপারো গিয়া সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে কইন, "দেখো চাই, হকলর হকলতা আইছে নি?" এক সাহাবী আইয়া কইন, "সেনাপতি, আমার চা'র কাপটা হারি গেছে।" কিতা হারিছে? বুঝছইন না? চা'র কাপ হারি গেছে। হযরতে সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসে সাগরর পাড়ো হামাইয়া কইল, "ও সাগর, আমার এক সাথীর চা'র কাপ হারাই গেছে, ওগু তুকাইয়া বার করিয়া দে।" সুবহানাল্লাহ। কিতা কইন? তারিখর মাঝে, উলামায়ে কেরাম ডাইনে বাউয়ে বওয়াত আছইন, সাগরর মউজর মাঝে, একটু আগে যে সাগর বিশ্বরোড আছিল, অউ সাগর ঢেউ উঠি উঠি ঢেউর তালে তালে নিয়া সাদ ইবনে আবি ওয়াক্কাসর পাওর কান্দাত চা'র কাপ আনিয়া দিল। হেরাও তো মানুষ, মাতো না? হেরা নবীর উম্মত, আমরাও, মাতো না? আমরাও। এই কারণে ভাই অকল, আমি আয়াত পড়ছি, "كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون।" বন্দা, দুনিয়াত যাওয়ার বাদে কেমনে আমার সাথে নাফরমানি করো? তুমার মনো নাই নি রে বন্দা, আইজ থাকি 100 বছর আগে তুমার কুনু নামগন্ধ আছিল না। তুমি মনো করছো নি আমি খেলনা বানাইয়া তুমারে দুনিয়াত পাঠাইছি? ও বন্দা, তামশা করবার লাগি তুমারে আমি দুনিয়াত পাঠাইছি না। বন্দা রে, আমার ইবাদতর কাঙ্গাল অইয়াও তুমারে আমি দুনিয়াত পাঠাইছি না। خدا در انتظار حمد ما نیست، محمد چشم بر راه ثنا نیست، خدا مدح آفرین مصطفی بس، محمد حامد حمد خدا بس. তুমি মনে করিও না আমি সজিদার কাঙ্গাল অইয়া তুমারে পাঠাইছি, তুমি মনে করিও না আমি তুমার সদকার কাঙ্গাল অইয়া তুমারে পাঠাইছি। তুমি মনে করিও না আমি তুমার জকাতর কাঙ্গাল অইয়া তুমারে পাঠাইছি। ও বন্দা, তুই আমারে কতটা সজদা করবে? আমি তো এমন এমন লক্ষ লক্ষ কোটি কোটি ফিরিস্তারে অর্ডার দিয়া রাখছি আসমানর মাঝে, যারে কইছি তুমি আমার সজদা করো, ফেরেশতারে যেদিন বানাইছি কিয়ামত পর্যন্ত আমারে সজদা করতে থাকবো। যারে কইছি সুবহানাল্লাহ পড়ো, তফসিরর কিতাবর মাঝে আছে, চতুর্থ আসমানো আস্তাখান আসমান জুড়িয়া হযরতে জিবরিল আমিন বইয়া বইয়া খালি জপইন সুবহানাল্লাহ। কও সুবহানাল্লাহ, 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 সুবহানাল্লাহ। একবার তুমি কইবায় সুবহানাল্লাহ, জিবরাইলে আস্তা জিন্দেগি কইয়া আইরা সুবহানাল্লাহ। যেদিন থাকি আল্লায় জিবরাইলরে পয়দা করছইন, কিয়ামত পর্যন্ত আল্লাহ তাআলায় অউ জিবরাইলরে দিয়া সুবহানাল্লাহ কইবা। একটা সেকেন্ড জিবরাইলে অইন্য কুনু কিছু কইবার সুযোগ নাই। একটা সেকেন্ড জিবরাইলে অবসর লইয়া একটু আরাম করতা, অউ সুযোগ নাই। এর বাদেও আল্লাহ তাআলায় ফরমাইন, অউ জিবরাইলে যেইন সুবহানাল্লাহ, সুবহানাল্লাহ জপিরা, ডেইলি 12,000 বার জিবরাইলে কয় সুবহানাল্লাহ। কতবার কয়? জুরে কও। কতবার কয়? জুরে কও। আমার গেছে যদিও সংখ্যাটা কম, মুফাসসিরিনে কেরামে ফরমাইন, হযরত জিবরাইলে একবার সুবহানাল্লাহ কইলে, জিবরাইলর বডির মাঝে 70,000টা মাথা আছে। কিতা আছে? আরো জুরে কও, কিতা আছে? 70 হাজার মাথা আছে। মাথা থাকলে নিশ্চয় মুখ আছে। তাইলে একবার সুবহানাল্লাহ কইলে কত হাজার বার বার অয়? মাতো, কত হাজার বার অয়? আবার মুফাসসিরিনে কেরামে ফরমাইন, প্রত্যেকটা মাথার মাঝে জিবরাইলর 70 হাজার মুখ আছে, প্রত্যেকটা মুখর মাঝে 70 হাজার জিব্বা আছে, প্রত্যেকটা জিব্বার মাঝে 70 হাজার ভাষা আছে। এখন একবার সুবহানাল্লাহ কইলে হিসাব করিয়া দেখা যায় এক সুবহানাল্লাহর ঠেলায় 4 কোটি 49 হাজার বার জিবরাইলর মুখ থাকি সুবহানাল্লাহ বার অয়। আল্লাহ 12 হাজার বার কই। কওয়ার বাদে আল্লায় কিতা কইন জানইননি? আল্লায় কইন, "এই তুই নিশ্চিন্তা, একবারও কস না।" আমার জিবরাইলে অত সুবহানাল্লাহ কওয়ার বাদে আল্লায় কইন, "ইয়াউমা ইয়াকুমুর রূহু ওয়াল মালাইকা সাফফান লা ইয়াতাকাল্লামুনা ইল্লা মান আযিনা লাহুর রাহমানু ওয়া ক্বালা সাওয়াবা।" ও বন্দা, আমার জিবরাইলে অত সুবহানাল্লাহ কয়, কিন্তু হাশরর ময়দানো তানরেও এক পাও করিয়া খাড়া করি থইমু। এইনো থাকবা। অতএব তুমি বুঝো, তুমি কিলা খাড়াইবায়। তাই ভাই অকল, দোস্ত অকল, বুজুর্গ অকল, আমরা দুনিয়াত আইয়া নিশ্চিন্তা অওয়া নায়। আমারে আল্লায় তামশা লাগি বানাইছইন না। দর্দে দিল কে আশিকে, দর্দে দিল কে আশিকে পয়দা কিয়া ইনসান কো, ওয়ারনা তাআত কে লিয়ে কম না থি কুরুবিয়া। আমারে যে মহব্বতে আল্লাহ তাআলায় তুমারে আমারে বানাইছে, ও মুসলমান, জিবরাইলে সুবহানাল্লাহ কইরা, আরক জনে আলহামদুলিল্লাহ কইরা, আরক জনে আল্লাহু আকবার কইরা, যে ফিরিস্তারে আল্লাহ তাআলায় রুকুর অর্ডার করিয়া দিছইন, অউ ফেরেশতায় কিয়ামত পর্যন্ত আল্লাহরে রুকু দিরা। যে ফেরেশতারে আল্লায় সজিদার কথা কইছইন, অউ ফেরেশতায় আল্লাহ কিয়ামত পর্যন্ত সজিদা দিরা। যে ফেরেশতারে আল্লাহ তাআলায় খাড়ালির কথা কইছইন, অউ ফেরেশতায় কিয়ামত পর্যন্ত কিয়াম কররা। ভাই অকল, দোস্ত অকল, তারার রুকু, তারার সজিদা, তারার কিয়ামে, তুমার আমার কিয়ামে কতখান বেশ কম। আমি আল্লাহরে দেখি না, আল্লাহ রব্বুল আলামিনরে যে সময় সজিদা করি, হযরত মাওলানা জাকারিয়া সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি ফরমাইন, বন্দায় যে সময় আল্লাহু আকবার কইয়া সজিদাত যায়, আল্লাহ খুশি অইয়া তার কুদরতর দুইওখান পাও বন্দার কপালর তলে বিছাই দে। অত মজা, অত মজা, অত মজা এবাদত। কিন্তু আমরা ইজাত মনও বানাইতাম পারছি না, ইজাত চউখও বানাইতাম পারছি না। বন্দায় আলহামদুলিল্লাহ কয়, কিতা কয়? আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। আমার কানে হুনি না, বাপরে একবার ডাকলে জুয়াব দেয় না, আওলাদরে একবার ডাকলে জুয়াব দেয় না। কিন্তু আমার আল্লায় কইন, "বন্দারে, নামাজো খাড়াইয়া যে সময় আমার প্রশংসা করো, ও বন্দা, আমি আল্লায় লগালগ কই, হামিদানি আবদি।" লগালগ আমি তোর জুয়াব দেই, লগালগ আমি তোরে জুয়াব দেই। ও আল্লাহ আমার, ও আল্লাহ আমার, এন্ডে আমি বললাম। তাই সবার গেছে আমার অনুরোধ, ভাই অকল, দোস্ত অকল, বুজুর্গ অকল, দুনিয়াত আইছি, খেলার পাত্র না আমরা। আমি আয়াত পড়ছি, আল্লাহ তাআলায় ফরমাইন, "এ বন্দা, তুই মনে করিস না তোরে আমি এমনে বানাইছি, আমি বেহেশত বানাইছি তোর লাগি, দুজখ বানাইছি তোর লাগি।" কার লাগি? আমরা লাগি না ফেরেশতা লাগি? মাতো না, কার লাগি? "ওয়ালাকাদ যারা'না লিজাহান্নামা কাসীরাম মিনাল জিন্নি ওয়াল ইনস।" ও তুমি তাইন দুইজনরে দিয়া ভরমু, জিন্নাত আর ইনসান দিয়া। বেহেশত ভরমু আর দুজখ, আর ভরতে ভরতে শেষ পর্যন্ত বেহেশত অলা বড় ভরমু, হকলটিরে দেওয়ার বাদেও আমার বেহেশতো জাগা রইবো। আল্লার নবীয়ে ফরমাইন, বেহেশতো কিতা রইবো? জাগা রইবো। নবীয়ে ফরমাইন, অউ বেহেশতখান ভরবার লাগি আল্লায় আরো মখলুক বানাইবা। আর দুজখো জাগা রইবো, অততারে দুজখো হারাইয়া আল্লায়, এর বাদে দুজখে কয় হাল মিম মজিদ, হাল মিম মজিদ, পেট ভরছে না, আরো দেও, আরো দেও। হ্যাঁ, নাস্তাও অইছে না, অততা খাইয়া কইবো নাস্তাও অইছে না। আল্লাহ তাআলায়, আল্লার নবীয়ে ফরমাইন, আল্লার কুদরতর ফাও আল্লাহ তাআলায় দুজখো দিগা হারাই দিবা। ওই সময় দুজখে কইবো, "কাত, কাত।" বস, অইছে, অইছে। এখন আন্দাজ করো, দুনিয়াত রইতাম না যাইতাম গি? মাতো, মাতো, রইতাম না যাইতাম গি? কয়দিনর মেহমান, কয়দিনর মুসাফির। অতএব যাইতে অইলে কিছু লইয়া যাইতাম। যাইতে অইলে এক হাদিসর মাঝে আছে, জনাবে রসুলে করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সালাতু ওয়াসসালামে ফরমাইন, "তুমরা তুমরার মালরে হেফাজত করো জাকাত দিয়া।" কিতা দিয়া? মাতইন না? মালর হেফাজত করো কিতা দিয়া? জাকাত যারা কড়ায় গন্ডায় আদায় করে, খুদার কসম, তার মাল ফালিয়া ডুবায় না, আগ দিয়া জ্বালায় না, চুরে খায় না, ডাকাইতে খায় না। এর বাদে নবীয়ে ফরমাইন, "তুমরার অসুখ বিসুখর চিকিৎসা করো সদকা দিয়া।" অসুখ বিসুখর চিকিৎসা করো কিতা দিয়া? সদকা দিয়া। আমরা সদকা দিয়া নায়, আগে কে হউ ভারত, হয় সিলেট, আল হারামাইনো, ইন থাকি অয় না তে স্কয়ার, ইন থাকি অয় না তে চেন্নাই, মাতইন না? হন থাকি অয় না তে আইয়া বাঘার মুহতামিম সাবরে কয়, "হুজুর, একটা গরু লইলুকা, একটা গরু দেখা।" আর আল্লার নবীয়ে কইন, "তোর বেমার অইলেও সদকা দে, বেমার অইলেও আগে সদকা দিয়া চিকিৎসা কর। আর তোর বিপদ আপদ আইলে, আমরা বিপদ আপদ আইলে কার গেছে দৌড়াই? বাবার গেছে, চাচার গেছে, মার গেছে, মামুর গেছে। আর আল্লার নবীয়ে কইন, বিপদ আপদ আইলে পয়লা আল্লার গেছে দৌড়াও।" হনো দোয়া করিয়া বিপদ হরাও, হনো দোয়া করিয়া কিতা হরাও? তাই আমি আপনারার গেছে অল্প সময়, মাত্র 10 মিনিট সময় আছে নমাজর, আমি বহুত লম্বা সফরও দিতাম। আর এখন তো শরীরও ভালা না, কিন্তু মানষর যন্ত্রণায় পারিও না। এই কারণে আর হকলে এক কথা কইয়া আটকাইলায়, হুজুর, আমরার হকল গেছইন গিয়া, আপনে রইছইন। এ তো মাঝে মাঝে কই বলে, এর অর্থ আমারেও যাওয়াইলিতায় তাড়াতাড়ি করিয়া, বুঝছইন নি? এর লাগি কই হউ দিরাই একবারে শেষ অঞ্চল, হন থাকি জগন্নাথপুর আইতাম। কার কার আমরার যত কেউ রুহানি বেমারি আর কেউ জিসমানি বেমারি, ঠিক আছে না নি? এই কারণে আপনারার গেছে আমি একবার তা অনুরোধ করমু, এই বাগার সাবর এই প্রতিষ্ঠান আমরার গেছে আমানত থইয়া গেছইন, আমরার জান মাল দিয়া হকলে খেদমত করতে রাজি আছি তো ইনশাআল্লাহ? দেখি আত উঠাইয়া দেখাও, হকল রাজি আছি তো? তাইলে একবার তা আওয়াজ দেও, 1000, 2000, 5000, 10000 দিবায়, আর না হয় নগদ দিবায়, নগদ থাকলে নগদ ফাটাও, আর নগদ না থাকলে বাকি লেখাও। দক্ষিণ কান্দিগাঁওর হাফিজ জসিমউদ্দিন সাবর ভাই বিদেশ থাকি 2000 টেকা দিছে। দক্ষিণ কান্দিগাঁও হাফিজ জসিমউদ্দিনর ভাই বিদেশ থাকি 2000 টেকা। আল্লাহ তুমি সদকারে কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও। আর কে আছইন? 10000 টেকা দেনেওয়ালা একজন ভাই আছইন নি? কত জাতর বেমার আজার লইয়া ঘুররায়, কেউরুর ডায়াবেটিস, কেউরুর প্রেশার, কেউরুর কোলেস্ট্রল, কেউরুর হার্টও বেমার, কেউরুর কিডনি নষ্ট, কেউরুর আলসার, কেউরুর ক্যান্সার, কেউরুর কমরর ধরা, কেউরুর আঁটুর ধরা, আল্লাহর নবীয়ে ফরমাইন, চিকিৎসা কর সদকা দিয়া, চিকিৎসা কর কিতা দিয়া? সদকা দিয়া। এর লাগি যার যেভাবে তৌফিক আছে। মহিলায় খলিলা বিচ্ছাবর মাগফিরাতর লাগি 200 টেকা আর 500 টেকা দিছে। এক মহিলায় খলিলা বিচ্ছাবর মাগফিরাতর লাগি 700 টেকা। আল্লাহ, তুমি কবুল ফরমাও। আমিন। জোরে কও, কইলে আমিন। আমিন। এখন দেখি চাই, আত উঠাউক্কা। একজন ভাই আছইন নি বাগাত? আমি তো জানি আপনারা আমারে মায়া করইন, এর লাগি আমার ভাতিজারে কওয়ার বাদে কইলাম, বা কিলা আইতাম, আমার তো জানর উপরে, বুলে চাচা, ইখান তো আপনার এলাকা। আর আপনারে হকলে মায়া করইন। অউ মায়ার দাবি লইয়া আমি আপনারে কই, আর একজন ভাই খাড়াও না যে 10000 টেকা দিবা। এক সাবে 5000 টেকা নয়। মাশাআল্লাহ। আল্লাহর এক বন্দা 5000 নায়, ইনো 5000 নি, 3000। 3000 টেকা নগদ। আরেক ভাই 1000 নগদ। 3000। 3000। 1000 লেখাইলাম গত ওয়াজো। 3000, 3000। 1000 লেখাইছিলা? গত ওয়াজো লেখাইলাম। কিতা নাম? কুটুমিয়া। কুটুমিয়া সাব। গত ওয়াজো লেখাইছিলা 1000। আল্লাহ, তুমি কবুল ফরমাও। ওটা খানা রাখো, ওটা খানা রাখো। একবার তা হকলে জুমজামাত উঠাউক্কা। আরেক সাবে 1000 টেকা। আরেক সাবে 1000, আল্লাহ কবুল ফরমাও। আল্লাহ, তুমি মঞ্জুর ফরমাও, জিন্দা মুর্দারে মাফ করি দেও। আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। লেখাইছিলা আরো সাবে, আলাই মিয়া সাবে 1000 টেকা। আলাই মিয়া সাবে 1000 টেকা ওয়াদাকৃত আদায় করিলিছইন, আল্লাহ কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও, জিন্দা মুর্দারে মাফ করো। আর কে আছইন জলদি কউক্কা, জলদি জলদি কইলউক্কা। আরে তাকে না লেখাও, হুজুর নিয়ত করো, আল্লাহ আমার অউ রোগ তুমি শিফা দেও, তুমার নবীয়ে যেখান কইয়া গেছইন, নবীর কথা আমরা হকলে বিশ্বাস করি নি? মাতইন না, করি নি? নবীয়ে কইন তোর বেমারর চিকিৎসা কর সদকা দিয়া। তাইলে বুঝা গেল, বেমারর সবচেয়ে বড় চিকিৎসা অইলো সদকা। 1 টেকা বারো আর 100000 টেকা বারো, যার যেভাবে তৌফিক আছে, কেউ খালি যাইতাম না। দেখি, 10000 না পারলে 5000 টেকা দেনেওয়ালা একজন ভাই আত তুলো। আসসালামু আলাইকুম। ওহ, ভালা আছইন নি? জিও, জিও, আমার গো বাচ্চা আমেরিকাত কেস মারছে, এখন দৌড়াদৌড়ি আছে, সমস্যার মধ্যে আছে। আমার মুরব্বির একটা বাচ্চা আমেরিকাত, আল্লাহ, তুমি তারে তুমার কুদরত দিয়া তুমি হেফাজত ফরমাও। আমিন কউক্কা। আর মুরব্বি সাবে 500 টেকা। আরক মুরব্বি সাব 500 টেকা, আল্লাহ, তুমি কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও। আছইন নি? 5000 টেকা দেনেওয়ালা কেউ নাই? ই কিতা কইন, বাগার মানুষ তো গরিব অইলাম নি আমরা? তাইলে জটফট খাড়াই যাউক্কা, 100 জন মানুষ 1000 1000 করি দিবা। একটা আত পয়লা তুলিয়া দেখাউক্কা আপনার, মাশাআল্লাহ। পয়লা আমার অউ মুরব্বি। নাম? জি, সরাসরি। তসির আলী। তসির আলী সাব সরস্বতী, পয়লা নম্বর 1000, 2 নম্বর 1000, হউ দেখাউক্কা। কত? নাম কিতা সাব? সুলাইমান। বাড়ি? মাঝের মহল্লা। মাঝের মহল্লা, সুলাইমান সাব, 2 নম্বর 1000, 3 নম্বর 1000 একজন ভাই আছইন নি? মাশাআল্লাহ। রুম্মান ভাই, দক্ষিণ কান্দিগাঁও। রুম্মান, দক্ষিণ কান্দিগাঁও, এর বাদে? উত্তর কান্দিগাঁও, ইওর নাম কিতা অইলো? আব্দুল মতিন, উত্তর কান্দিগাঁও, হউ দেখাউক্কা। তিনজন। দুলাল। দুলাল মিয়া সাব, দক্ষিণ কান্দিগাঁও, 1000 টেকা। করে, আরকজন 2000। করে, মুহতামিম সাব, এই দেওয়ান চক মাদ্রাসা। দেওয়ান চকর মুহতামিম সাব 2000 টেকা। আল্লাহ কবুল করো। আমিন কইতায় নায় নি? অউ দেখো আরকজন। অউ দেখো আমার সুজা, অউ চশমালা। সাব, রাজমিয়া, উত্তরগাঁও। উত্তরগাঁও রাজমিয়া 1000, আল্লাহ কবুল করো। অউ দেখাউক্কা, 2000। ও মাওলানা। নাম কিতা? ফখরুদ্দিন। গৌরাবাড়ি 2000, আল্লাহ কবুল করো, মঞ্জুর করো। ও, আগে 5000 দিছলা, অখন আনো আনি, আগে 3000 দিছো, অখন আরো 1000। আর কে আছো? 1000, 2000 করি লেখাইন না। হাবিব ভাই, আগে 2000 দিছইন, আর 1000 দিছইন বিদেশ। হাবিব মিয়া আগে 2000, আরো 1000, আল্লাহ কবুল করো, মঞ্জুর। আমিন কউক্কা, আমিন কউক্কা। আর কে আছইন দেখি আত উঠাউক্কা। 1000, 1000 করি হকলে আত উঠাইন না। 1000 টেকা তো আইজকাইল ই জমানাত কিচ্ছু নায়। ইয়া আল্লাহ, তুমি কবুল করো আমরা হকলরে। আমিন কও। আল্লাহ, তুমি হকলরে কবুল করো। আরকবার আমিন কউক্কা। আল্লাহ, তুমি হকলরে কবুল করো। হকল জাতর বেমার আজার থাকি আমরারে হেফাজত করো। হকলে আমিন কও জুরে। 1000। মনামিয়া আগর 1000 লেখাইল আছিল, দিলাইছইন আর আরো 1000 টেকার ওয়াদা। আল্লাহ কবুল করো, মঞ্জুর করো। আল্লাহ তান বাচ্চাইন্তরে হেফাজত করো, মুর্দেগান অকলরে মাফ করো। আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। আর কেউ আছইন নি? কইবা নি, জলদি কউক্কা, মাইক ছাড়ি দিতাম। ইয়া আল্লাহ, আমরা অকলরে তুমি কবুল করিলাও বা তুমার দিনর রাস্তা লাগি। অকলে আমিন কউক্কা। আছইন নি একজন ভাই? সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি। কই? ও দেখউক্কা, ও দেখউক্কা এক যুবক। ও বলো না। তুলুগাঁও সেলিম। দক্ষিণ তুলুগাঁও সেলিম। 1000 টেকা, আল্লাহ কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও। জিন্দা মুর্দারে মাফ করো, আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। আর কে আছইন? দামান ফ্রান্স, দোয়া চাইছে। একজনর দামান ফ্রান্স, দোয়া চাইছইন, আল্লাহ কবুল করো, মঞ্জুর করো। আর কেউ আছইন নি? রাইমর আব্বা 500 টেকা। আল্লাহ কবুল ফরমা, মঞ্জুর ফরমাও, জিন্দা মুর্দারে মাফ করো, আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। আর কেউ থাকলে কউক্কা। সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি, সুবহানাল্লাহিল আযীম। পড়ইন না, সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি, সুবহানাল্লাহিল আযীম। কউক্কা, আর কেউ থাকলে কউক্কা। ইয়া আল্লাহ, তুমি অকলরে কবুল করো। 1000 বারো ইন্নে 500 কউক্কা, কুনু শরম নাই তো। সদকা দেওয়ার মাঝে যার যেলা তৌফিক আছে, অউলা দিতা। আছইন নি? ও কত? 500 টেকা, না 1000? 1000। আব্দুস সামাদ, লালনগর, 1000 টেকা আল্লাহ কবুল করো, মঞ্জুর করো, জিন্দা মুর্দারে মাফ করো। সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি, সুবহানাল্লাহিল আযীম। আর কুনু ভাই থাকলে কউক্কা। ইয়া আল্লাহ। মাহতাবুদ্দিন 500, টেংরাউলি, খালাকুনা টেংরাউলি, মাহতাবুদ্দিন সাব 500, আল্লাহ কবুল ফরমাও, আল্লাহ মঞ্জুর ফরমাও। ইয়া আল্লাহ, আমরা হকলরে রুহানি জিসমানি বিমার থাকি শিফা দান করো, আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। গোলাপনগর মৌলানা আব্দুর রউফ সাব 1000 টেকা। গোলাপনগর মৌলানা আব্দুর রউফ সাব 1000 টেকা। আরো 200 টেকা নগদ। আল্লাহ, তুমি কবুল ফরমাও। যার যেবলা সুযোগ অইবো আনিয়া দিবা, কিন্তু অকলে লেখাউক্কা, কেউ খালি যাইন না যেন। আরো মুরব্বি সাবে 500 টেকা, আল্লাহ কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও। সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি, সুবহানাল্লাহিল আযীম, সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি, সুবহানাল্লাহিল আযীম। আর থাকলে কেউ কউক্কা। ইয়া আল্লাহ, তুমি কবুল করো, মঞ্জুর করো, জিন্দা মুর্দারে মাফ করো। সাল্লাল্লাহু আলা সাইয়্যিদিনা ওয়া মাওলানা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি ওয়া সাল্লাম। أستغفر الله. إن الله غفور رحيم. দক্ষিণ খান্দিগাঁও মুশাহিদ সাব 2 ফুরা ধান। দক্ষিণ খান্দিগাঁও মুশাহিদ সাব 2 ফুরা ধান। আল্লাহ কবুল ফরমাও, আল্লাহ মঞ্জুর ফরমাও, জিন্দা মুর্দারে মাফ করি দাও। আল্লাহ ফসলাদির মাঝে বরকত দিয়া মালামাল ফরমাও। আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। أستغفر الله. জামাল ভাই আগলসপুর লাম্বাটিলা 1000 টেকা দিন। জামাল মিয়া আগলসপুর লাম্বাটিলা 1000 টেকা। আরক সাবে কিছু পয়সা, আল্লাহ কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও, জিন্দা মুর্দারে মাফ করি দাও, আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। সুবহানাল্লাহি ওয়া বিহামদিহি, সুবহানাল্লাহিল আযীম। ও দেখউক্কা এক মুরব্বি, আতখান আবার তুলো মারউক্কা। নাম কি? আওলাদ আলী। আওলাদ আলী সাব, 1000 টেকা আল্লাহ কবুল ফরমাও। বাড়ি? বাড়ি? বাড়ি আপনার? খালাকুনা আওলাদ আলী সাব। নাম আওলাদ আলী নি? অয়, আওলাদ আলী। আল্লাহ কবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও, জিন্দা মুর্দারে মাফ করি দাও। আল্লাহ বেমার আজার থাকি শিফায়ে কামেলা আজেলা দাইমা নসিব ফরমাও। আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। আর কেউ আছইন নি? থাকলে কইলউক্কা, দোয়া করিলিতাম। আস্তাগফিরুল্লাহ, ইন্নাল্লাহা গাফুরুর রহিম। আলী আহমদ ফুলবাড়ি এক আলী আহমদ ফুলবাড়ি 1 বস্তা চাউল। কয়েস আহমদ ফুলবাড়ি পূর্বপাড়া, শামসুল হক মুয়াজ্জিন বার্তখলা মাদ্রাসা 2000 টেকা। কয়েস আহমদর কিতা? এইনও 1 বস্তা চাউল। আল্লাহ কবুল করো, মঞ্জুর করো। দোয়া করউক্কা ভাই, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.